اونٹھاں نے کول جانیاں ڈر بھی میکی لگنا، تے تساں تکو مہندی شہندی کی اونٹھے ہی لگی ہوئی ہے۔ باقی سنتا ہے کہ تساں اونٹھ اپنا جڑا ہے میلے چ بھی کھڑسو ہے۔ جی، اللہ خیر کرے، میں بابے نے دربار پر کھڑساں۔ او گڈی چ کھڑسو یا پیدل کھڑسو ہے؟ پیدل، پیدل کھڑساں جی۔ ہر جگہ پھل بھی پے ہوئے۔ اے خالی دھواں دینا کہ پورا سگریٹ پینا ہے؟ خالی دھواں، دو ترے دھواں۔ ایسا تکو جی۔ واہ جی واہ۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں ہاں راشد شبیر، سو تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج ساڑی خدمت اگاڑی پھر حاضر ہوئے ہیں جی ایک نئی ویڈیو کے اندر۔ اج اساں موجود ہاں جی اپنے گراں وچ، اپنے محلے وچ۔ تے اتھا ایک ڈیرہ ہے، اتھا اساں کی اونٹ ایک نظر اچھا، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اونٹ ہے۔ سو اگر تکو ہے تے اس ویلے اے فل جوبن پر ہے، مستی اس ویلے کری رہا۔ صبح نا جڑا ٹائم ہے اونٹ ٹھڈا ہویا، تے پھر تساں تکو ہے اگر تے اونٹ فل اس ویلے مستی وچ ہے۔ تے اے اونٹ کچھ دیہاڑے اگلے جڑا ہے او سفراں پر جائی رہا، تساں کی پتہ ہی ہے کہ اے جڑا ہے نا ایک صحرائی جہاز ہے، صحرا وچ تساں پتہ ہے بڑا تیز اونٹ دوڑنا۔ ایسا اونٹ تکو جی، جس اونٹھا نی گل کری رہے ساں، ماشاءاللہ تساں تکو ہے، اونٹ کافی مستی بھی کری رہا ہے، پورے جوبن پر ہے اس ویلے۔ یہ دیکھو نا، زبان کسا کڈنا ہے۔ آنا ایک باری کول اچھو، اے فون ہی ماڑے چک مارنا چاہنا ہے۔ آنا فون میکی دیو، میں استعمال کرساں۔ ماشاءاللہ تساں اونٹ تکو ہے، فل جوان اونٹ ہے تے کافی ماشاءاللہ صحت مند بھی ہے۔ اس نے اپر ناں بھی لکھیا ہوا ہے چودھری، پتہ نہیں کیا لکھیا ہے، اپر رسیاں۔ تے اونٹھاں نے کول جانیاں ڈر بھی میکی لگنا، تے تساں تکو مہندی شہندی کی اونٹھے ہی لگی ہوئی ہے۔ ایک تاں سوہی مہندی ہے، دوئی کالی مہندی ہے، تے اپر لکھیا ہوا جی کٹھار آلا۔ واہ جی واہ، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت اونٹ ہے۔ باقی تساں اس نے تکو ہے، لتاں شتاں وی اس نیاں بدھیاں ہونے کہ اونٹ قابو چ رہے، زیادہ نسے نہ۔ ایسا تکو ہے ناساں شاساں چ نا رسیاں شسیاں بائیاں ہویاں، اونٹھے کی قابو کرنے ماریاں۔ تے زیادہ اساں کول نہ جانے، تے فون ہی چک ماری گیا تے ایہا فون ہے ویڈیو بنانے واسطے وی۔ ایسا زبان کڈ رہا ہے نا اونٹ، تے سمجھو ہے اونٹ مستی کرنا۔ تے اونٹھے کی سوئی پتہ ہے کافی شافی خوراکاں شراکاں وی کھوالیاں پینیاں، تے پھر جائی تے اونٹ اس ایج پر پہنچنے ہیں۔ ہاں جی، واصف بھی ملے، جنہاں نے گمانڈ اے اونٹ ہونا۔ تے السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی۔ کیا حال ہے، ٹھیک ہو؟ جی ٹھیک ٹھاک، اللہ نے شکر۔ تے کافی ٹائم سے بعد ملے ہوئے۔ بس جی کیا کراں، اتھا زندگی مصروفیات ہی بہوں ہیں۔ تے باقی اے ساڑے گھرا روز اونٹ بدھا ہونا، بندہ کوئی دعوت ہی دئی چھوڑنا کہ اچھو ہے اونٹ تکو ہے۔ اچھو نا ماسٹر جی، تساں نا گراں آ، تساں بھی اچھو تے ساریاں کی دعوت ہے ماڑی طرفوں جی۔ تے باقی اے کتنے ٹائم سے اتھا اونٹ موجود ہے؟ اے جناب اتھا ایوری ٹائم ہی ہونا یار، تقریباً یہ کوئی 7-8 مہینے اے تے نواں آیا، تے ایک ہور سی پہلے، اس توں پہلے۔ اونٹھاں کول ڈر نہیں لگنا سوئی؟ میکی کیا ڈر لگسی، میں تے پلیا ہی اونٹھاں وچ ہاں۔ ہاں ہاں۔ ہاں۔ تساں وی اونٹ رکھی رکھے؟ نہ نہ، میں رکھے نہیں، لیکن گھرے کول ہی ہے، سمجھی گھنو اونٹھاں نال تے پھر واہ پینا رہنا بندے نا۔ ہاں۔ ہاں۔ تے اے جڑا اونٹ ہے، کیا عمر ہوسی ہے اس کی، کیا بنے ہوئے؟ کوئی پتہ نہیں جی، میکی تے بڈھا ہی لگنا ہے۔ نہ جی، بڈھا کچھ نہ، جوان اونٹ ہے، تساں بڈھا لگنا ہے۔ نہ نہ جی، اس نی اکھاں توں نظر اچھنا ہے بڈھا ہے۔ ہاں، تے باقی اس اونٹھاں نے کول بھی کدے گئے ہو کونی؟ میں کول جانا جی، میں۔ ڈرنے تے نہ؟ نہ نہ۔ پیار شیار کرنے ہو جنواراں؟ ہاں، بالکل۔ کئی بندے جڑے ہیں نا، جنواراں کول ڈرنے کہ چک ماری جاسی ہے۔ کوئی بندے ڈرنے، یا ہتھ لیکن گندے ہوئی جاسن۔ ہاں، بالکل یہ گل ہے۔ لیکن اساں کول ہی کھلتے رہنے آں، اساں نال تے صحیح پیار محبت ہے اونٹھے نے۔ تے باقی اے سارا تیار اونٹ ہے، اور اس اونٹھے کی کھڑسن میلے پر بھی۔ ہاں، بالکل۔ کلیام شریف۔ ہاں۔ تے تساں وی اس اونٹھے نال جاسو ہے؟ جی، بالکل، میکی وی دعوت دتی نے، لیکن انشاءاللہ میں وی جلساں نال۔ تے پورے پروٹوکول نال جاسو ہے؟ پروٹوکول نال جاساں اساں۔ تے پیدل جا سکنے؟ پیدل ہی لگے جاساں، کیا ہے تے۔ اونٹھے کی بہالن گے نیچے، اس نا وی ایک سٹائل ہونا ہے بہالن نا۔ تے اونٹ اس بہنا وی نہیں ہے۔ واہ جی واہ۔ دوئے اس نی آئی ہیں جڑیاں رسیاں انہاں نیچے کھنچیاں، تے اونٹ جائی تے نیچے بہی گیا۔ ایسا تکو اونٹ ساہ وی گھنی رہیا۔ واہ دسنا اسی، تساں کول جاؤ نا، مستی کرنا شروع ہوئی جانا۔ واہ، چاچا ادھر لگے ہوئے نال بال بھی سیٹ کری رہے اس نے۔ اچھا جی۔ اس حصے جڑے آئے اس نے بال، او لمبے بالاں کی اپر کھلا کری رہے۔ مہندی لائی نے نا تریاں رنگاں نی، کالی، سوہی، تے نال اس نے اپنا جڑا رنگ ہے اس نے۔ باقی اس نے تساں تکو ہے ہر جگہ پھل بھی پے ہوئے۔ تے باقی اے لکھیا ہوسی جی چودھری زلف۔ چودھری زلف، اے پھر اس اونٹھے نا ناں آ، ہیں۔ واہ جی واہ، ماشاءاللہ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے جی، ٹھیک ہو؟ شکر اللہ نے۔ تے اے اونٹ تساں نے آ؟ جی ہاں۔ تے کیا عمر ہے اونٹھا نی؟ اونٹھے نی عمر جوان آ پورا جی۔ پھر بھی کیا عمر ہوسی سر؟ تقریباً ہوسی 8 سالاں نا۔ تے ماشاءاللہ کافی اساں کی صحت مند نظر آئی رہیا۔ جی۔ تے کیا بانے اونٹھا کی کھانے وچ؟ اونٹھا کی جناب عالی ددھ دینے آں، گھیو دینے آں، موٹھ بانے آں، دلاوا بانے آں۔ ہاں۔ تے کتنے سالاں توں اونٹھا شوق پالی؟ تقریباً ہونے کوئی 4-5 سال ہی ہوئے۔ ہاں۔ تے باقی سنتا ہے کہ تساں اونٹھ اپنا جڑا ہے میلے چ بھی کھڑسو ہے۔ جی، اللہ خیر کرے، میں بابے نے دربار پر کھڑساں۔ تے او گڈی چ کھڑسو یا پیدل کھڑسو ہے؟ پیدل، پیدل کھڑساں جی۔ پیدل؟ جی۔ کیا وجہ، پیدل کیوں کھڑسو ہے؟ پیدل بس، اساں دربار پیدل ہی جانے۔ پہلی واری جاسو یا نہ، نہیں، اساں 12-13 سال ہوئی گئے جانیاں۔ اونٹھ کھڑنے رہے؟ ویسے پہلے جانے رہے، بالکل نہیں تھا، ویسے جانے ہیں تو 2-3 سال ہوئی گئے۔ ٹھیک ہے۔ ہاں۔ تے اس اونٹھا کی تساں پالیا سی یا گھندا نے؟ نہ نہ، نواں گھندا۔ تے کتنا ٹائم ہوئی گیا سی گھندے ہوئے؟ تقریباً 4 ایک مہینے ہوئی گئے۔ 4 مہینے ہوئی گئے۔ ہاں۔ کتنا پیا سی ہے؟ اے تقریباً کوئی پیا 5 لکھاں چ۔ 5 لکھاں۔ ہاں۔ ہن ظاہر ہے اس توں زیادہ ہوسی ہے۔ جی، ظاہر ہے، اساں بڑی سی خدمت کیتی، کھلایا پلایا اس کی۔ تے میلے ویسے تساں کیاں جلی رہے؟ میلے پر اتھا دربار پر اساں حاضری دینے ہونے آں۔ ہور اتھا بہوں اونٹھ اچھنے، بڑے بڑے دور کراچی جیاں دنیا اچھنی۔ 10 دیہاڑے میلہ رہنا۔ 10 دیہاڑے میلہ رہنا۔ 10 دیہاڑے، ہاں۔ تے ماڑے پاکستان نا سب سے بڑا میلہ ہے۔ سب سے بڑا میلہ۔ جی، 10 دیہاڑے رہنا ہے تقریباً۔ ہاں۔ باقی جیسے اتھا کھڑسو اونٹ، تے کتنے ایک دیہاڑے سوئی لگی جاسن پیدل؟ تقریباً 2 دیہاڑے لگی جاسن، ایک دیہاڑ اساں راستے رات رہساں، دوئے دیہاڑے انشاءاللہ شامی شامی پہنچی جاساں۔ ظاہر نال تساں اس نا بندوبست بھی کیتا ہوسی۔ جی ہاں۔ چلی رہیا سردیاں نا سیزن۔ بالکل جناب، بندوبست پورا نال ہونا نا۔ تے باقی اے اونٹ راتی تساں اندر بنھنے ہو یا باہر ہی ہونا ہے؟ باہر ہونا تے اس نے بانے آں، اپر بوریاں شوریاں بانے آں، ترپال بانے آں۔ ہاں۔ یہ اونٹ وازا کیسے کڈی رہیا؟ بس ایہہ مست ہویا وا نا۔ مستی کری رہیا؟ جی ہاں۔ کیا ہے، اونٹ مستی کری رہیا؟ جی ہاں۔ واہ جی واہ۔ باقی یہ زبان کے کڈ رہیا؟ ایہہ تالو کڈنا، مارنا باہر، بڑکنا۔ ایہہ بندیاں تکی تے کڈنا ہے؟ جی ہاں، بندے۔ ویسے تک۔ کون کڈنا ہے؟ ویسے کون؟ مست ہویا نا۔ تے اونٹھا نا ناں کیا رکھیا انہیں؟ اونٹھا نا ناں ہے جناب عالی، باز۔ باز؟ ہاں۔ واہ جی، ہاں۔ واہ۔ ویسے مارنا کوئی اونٹھ؟ جی نہ، کوئی بولنا کوئی۔ میں فون اس نے کول کھڑیا، اور اسی فون نہیں دے جو ہے۔ بس ایویں نشئی جانا تو تم ذرا کرنا بندے نی آڈر، کوئی بولنا کوئی۔ اچھا، نشئی بھی ہے؟ نشئی ہے، سگریٹ۔ سگریٹ پینا ہے؟ جی۔ واہ جی واہ۔ پلائی تو دساں کوئی ویسے تو؟ سگریٹ پلائی تے دساں جی۔ دسو ہے۔ چلو جی، سرگٹ ہے، دسو جی، سو اونٹ پیسی ہے سرگٹ بھی۔ واہ۔ یہ خالی دھواں دینے کہ پورا سرگٹ پینا ہے؟ خالی دھواں، دو ترے دھواں۔ اے سو دسو جی۔ واہ جی واہ۔ اے کنی رہیا دھواں؟ دھواں کننا خالی۔ مشک کنی رہیا؟ ہاں۔ صحیح بندیاں آلا سٹائل کرنا جی۔ ہاں۔ تو بندیاں نال نال دیا۔ واہ۔ باقی اسی کھانے چ کیا کیا بانے ہو؟ کھانے سرکار اس کی موٹھ بانے آں، دلاوا، دودھ، گھیو، انڈے۔ جی۔ ہاں۔ جانے گرم چیزاں اسی پیسن، یہ سردی باہر چلتی ہے نا۔ تے باقی سارے تک پپلے نے ہاں، یہ پتر ہی۔ پتر، نیلا پٹھا بانے آں، نیلا تو ضروری ہے نا۔ اسی اسپیشل خوراک یا پیپل نے پتے ہی ہے؟ پیپل، ہاں، پیپل نے پتے، ککر، توتا نے پتر، ہر شے کھائی ہونا ہے۔ باقی ڈیرے جی اساں اونٹ ہی رکھے یا اور کوئی جانور؟ اور بھی جانور رکھے۔ کیا کیا رکھے ہونے؟ گائیاں، منجاں۔ دودھ شودھ بھی لبنا یا حالی جی اپنے، ہاں، واسطے رکھے ہونے؟ نہ، نہ، دودھ شودھ بھی بے شمار انشاءاللہ۔ بکنا ہے؟ جی ہاں۔ واہ۔ اونٹ ہی دودھ بھی دینے ہو؟ جی ہاں، دودھ ہی دینے، 5 کلو دینے شامی روز۔ کیا ناں ہے سنا؟ بھولا۔ کے جا سوں؟ گوڑا نواب۔ اے کیا جایا؟ اے کھیری مورت۔ کھیری مورت۔ ہاں، ادھر آ بابا، ادھر پرلی رکھی پوچھ۔ تے چاچا، اس اونٹھا نی دیکھ بھال کرنے ہو، کیا سسٹم ہے؟ بس اساں ہی کرنے ہیں دیکھ بھال۔ تے ہن کیا کرن گے؟ برش مارن گے، بس جیڑھی مٹی شٹی لگی ہوئی ہے، او اتری جائے۔ اتری جائے، صاف۔ واہ جی واہ۔ چاچا، کتنا ٹائم ہوئی گیا تساں کی اونٹھا نی دیکھ بھال کرنیاں؟ بڑا عرصہ ہوئی گیا، بڈھے ہوئی گئے۔ اونٹھاں وچ بڈھے ہوئی گئے ہو۔ ہاں۔ کیا عمر ہے سونی؟ ماڑی عمر تھئی کوئی 45 سال۔ 45 سال ہوئی گئی۔ تے اونٹھا نی عمر کتنی آکو سی ہے چاچا؟ تیرے نہیں۔ اس نی؟ اے اونٹ نی کھاوا دا نیش رکھی ہوئی۔ جی؟ نیش رکھی ہوئی اونٹھاں۔ نیش رکھی ہوئی ہے؟ ہاں۔ کیا مطلب ہے اس نا؟ جوانی چ اے۔ جوانی وچ ہے؟ ہاں، فل۔ واہ جی واہ۔ تے اے جا کالا رنگ ہے، اے کیا مہندی ہے، کیا سسٹم ہے اس نا؟ اے بسمہ لایا ہوا۔ بسمہ لایا ہونے، ماشاءاللہ۔ تے اونٹ اساں بجھیا کہ جاسی ہے اگے میلے پر بھی۔ میلے پر۔ تے کس طرح جاسی ہے اونٹ؟ پیدل جاسی ہے، گڈی پر؟ پیدل ٹوری پھرنا۔ پیدل؟ ہاں۔ کتنا ٹائم لگسی اتھا جانے کی؟ اتھا جانے دو دیہاڑے لگی جا۔ دو دیہاڑے، دو دیہاڑے اتھا پہنچی جاسو ہے؟ ہاں۔ صحیح ہوئی گیا۔ تو باقی چاچا، اس اونٹھا کی خوراک کیا دینے؟ موٹھا نا پو۔ ٹھیک ہے۔ موٹھ چلے وے۔ صحیح ہو گیا۔ دلاوا، چھولے، سیو۔ واہ۔ گھراں نا دیسی گھیو۔ دیسی گھیو۔ ہاں، پیپل۔ پیپل۔ تمن۔ تمن۔ کہو۔ کہو۔ ہاں جی۔ واہ جی واہ۔ جی ماڑے دوستو، اج سو فوٹیج تکی ہے، یقیناً سو انجوائے کیتی ہوسی ہے۔ اے جڑی فوٹیج سی نا جی، اے اونٹھا ہوسی ہے۔ اتھا اونٹ تساں کی نظر آئی بھی رہیا ہوسی ہے۔ اس اونٹھا نی جڑی تیاری کیتی جائی رہی ہے نا، او کلیام شریف میلے نی کیتی جائی رہی ہے، جڑا لگسی ہے جی 2023 نی، 1-2 تاریخ شروع ہوسی ہے۔ تے پورے 10 دیہاڑے رہسی ہے، تے اے اونٹ اتھا جاسی ہے۔ تے ظاہر ہے پھر اس اونٹھا کی دو ترے دیہاڑے پہلو جانا پیسی ہے، کیونکہ کھڑسن اسی پیدل، پیدل شا کھڑسن ہے، تے اس واسطے دو دیہاڑے لگسن ہے، راستے سٹے بھی کرسن ہے، کیونکہ سفر جڑا ہے نا، او کافی لما ہے۔ ظاہر ہے پھر اس واسطے دو دیہاڑے جڑے ہے نا جی، او کافی ہے۔ تے اس بعد تساں یہ بھی پتہ ہے کہ سردی نا سیزن چلی رہیا، سردی نا سیزن جڑی ہونی نا دیہاڑ، او چھوٹی ہوئی جانی۔ تے باقی ہن اساں کی اجازت، اس دوران کی تساں کی خدمت، اسے طرح اساں نئی نئی ویڈیو کے انتہا حاضر ہونے ہیں۔ تب تک دیو اجازت، فی امان اللہ۔